ଦେଖିଦେ ନନି ଟିକେ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ଆଜକା ଯାଉଛୁ ସରପଗଡ଼ ଡ୍ୟାମ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା, ଟିକେ କହିଦେ ତ ନନି ଟିକେ। ବହୁତ ମଜା ଲାଗବା। ବହୁତ ମଜା ଲାଗବା। ସ୍ୱାତି? ବହୁତ ମଜା ଲାଗବା। ହର୍ଷିତା? ବହୁତ ମଜା ଲାଗବା। ଏ ଧନୁଶ୍ରୀ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ନେଇକିରି ଆସୁଛେଁ, ସରପଗଡ଼ ଡ୍ୟାମ୍। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆଜି ଆପଣମାନକେ ସରପଗଡ଼ର ଫାଷ୍ଟ ପୁରା ପାର୍କକେ ଦେଖାବି। କାଏଁଯେ କହିଲେ ପାର୍କ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ ବୋଲିକରି କହେସନ୍। ଆଉ ସଥେନ ମୁଇଁ ଇଟା ପହଞ୍ଚିଲା ମାତ୍ରେ ହିଁ ମୁଇଁ ଜାନିଗଲି ପାର୍କଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିବା। ତ ଫାଷ୍ଟ ଆସିକିରି ଦେଖ, ଆମେ ସବୁ ପାର୍କର ସବୁଆଡ଼େ ବୁଲିଦେଲୁ। ତାର୍ ପରେ ଛୁଆମାନେ ଭି ପାର୍କରେ ଖେଲମୁ ବୁଲମୁ କହିକିରି କହେଲେ, ତ ସେମାନଙ୍କୁ ବୁଲାଲୁ, ଖେଲାଲୁ। ତାର୍ ପରେ ଆମେମାନେ ଭି ବହୁତ ଏନ୍ଜୟ କଲୁ। ପାର୍କଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଅଛେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପୁରା। ଏଛେନ୍ ତ ବର୍ଷା ଦିନ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିରି ଗଛ ଲତା, ଘାସ ସବୁ, ଫୁଲ୍ ଗଛ୍‌ମାନେ ସବୁ ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଫୁଲ୍ ଭି ଫୁଟିଛେ, ଗଛ୍‌ମାନେ ଭି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ପାର୍କ ଭି ପୁରା ଆହୁରି ତାର୍ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟଟା ବଢ଼ି ଯାଇଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଛୁଆମାନେ କେନ୍ତା ଏନ୍ଜୟ କରୁଛନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଖେଲୁଛନ୍। ତ ଆମେ ଭି ତାର୍ ଭିତରେ ଆମେ ଭି ଟିକେ ଟିକେ ଏନ୍ଜୟ କରିନେଲୁ। ଆଉ ଆମେ ଆସିଥିଲୁ ଗୁଟେ ଅଲଗା କାମରେ, ତ ଆମେ ପାଖେ ବୋଲିକିରି ଆମେ ଏ ବାଟେ କରି ପଲେଇ ଆସିଲୁ ଛୁଆମାନକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଏଟା ଆସିଛୁ ପାର୍କ ବୁଲବାର୍ ଲାଗି। ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ସେ ନୌକା ବିହାର ଆଡ଼େ ବି ଦେଖଲୁ, ସିଆଡ଼େ ବି ଯେନ୍ ଆଡ଼େ କି ମାନେ ବୋଟିଂ ହେସି, ତ ସିଆଡ଼େ ଏଖିନ ବର୍ଷା ଦିନ ବୋଲିକିରି ବୋଟିଂ ସିଷ୍ଟମଟା ବନ୍ଦ ହେଇଛି। ଆପଣମାନକେ ବୋଟିଂ ସିଷ୍ଟମଟା ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରେଁ। ତ ଏଟା ମୋର୍ କାକା ଏଦି ବୁଲବାର୍ ଲାଗି ଆସିକିରି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଲାଗୁଛି। ତ ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲଟା ଯଦି ଭଲ ଲାଗୁଛେ, ତ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିନେବେ ଆଉ